Ël 6 ëd via Coni a l'é na ca veja che gnanca na vòlta a l'era nen bela. Davanti al porton, doe bale ëd ciman a paravo ij canton dal crèp dij carton ch'a intravo e a cariavo jë scart ëd metal da cola oficin-a là an fond ëd la cort. Na cort con le stèrne piantà an sël batù. Da an mes a sta cort, se ti t'àusse j'euj, it vëdde ij pogieuj carià dë stendùa con tanti tacon. Su ògni pogieul j'é 'n pàira d'alògg, ën cess an comun. J'é nen na masnà, j'é mach tant rabel e odor ëd frità. A l'é pròpe lì, al fond dël prim pian, che son naje mi. Mi guardo ij pogieuj con cole ringhere carià dë stendùa. Dal fond dla cort a-i é ël finimond ch'a fa l'oficin-a. E ël cel, lassù an aria, a smija un tendon d'un gris così spòrch ch'a crija: «Laveme!» Am buta vërgògna. Vërgògna ëd che còsa? Mò, d'esse nà sì, an mes a sta cort, an cole doe stansie col cess an comun. E l'hai quasi paura ch'a-i sia quaidun che ancora as ricòrda che mi son nà sì. Paura ch'a-i passa quaidun ch'am conòssa, dovèj ciamé scusa, dovèj conté ël përcome, ël përchè che ij mè j'ero pòver. Am monta ël magon e am ven da pioré. Ma peui àusso j'euj lassù al prim pian e vëddo mia mama, a rij e am fa ciao, così, con la man. Alora am ven veuja 'd core ant la stra, fërmé ël prim ch'a passa e crijeje: «Monsù, ma lo sa chiel che sì, al 6 ëd via Coni, i son naje mi?» I l'eve apen-a finì dë scoté un-a dle pì bele interpretassion ëd Gipo Farassino, fòrse ël sò caplavor, «Ël 6 ëd via Coni». Cost-sì a l'é ël nùmer 24 e continuoma a riceve ëd létere d'amirator për ël sucess al Teatro Alfieri dlë spetàcol «Ritorna Mario Ferrero» e pòch për vòlta i risponderoma a tuti. Ah, i dësmentiava, le votassion dël festival a l'han decretà: prim classificà, Pino Simonetti con la poesìa «Ël seugn mè pì bel». Second classificà, Silvio Crosetto con la canson «Ciribiribin». Ters classificà, I Gallinacci con la canson «Ël di dòp dël di dla festa». E adess iv lasso an companìa ëd Mario Castagneri con «Ij nòstri crussi». Sinch ani fa, quandi che l'oma votà për la formassion dle Region për la prima vòlta, i l'oma falo con entusiasmo, quasi con un sens ëd fiducia ant l'avnì. Le nòstre a j'ero mach speranse, ma përlomeno an giutavo a chërde an quaicòs ëd concret, i chërdìo che con la formassion dij neuvi consèj regionaj, lë Stat e ij sitadin a podèisso avzinesse magiorment, i speravo che la solussion ëd tanti nòstri problema a fussa pì ràpida e sbrigativa. E anvece, dòp sinch ani, i soma, se nen pròpi al pian dij babi, quasi. As tratava dë slarghé la partecipassion popolar ai problema ëd tuta la società, e ëd miglioré l'eficiensa e la fonsionalità ëd tuti j'aparati pùblich, i speravo tuti che le Region a contribuèisso a riformé an mej ël sistema ëd govern ant sto nòst pòver pais. E anvece tut, o quasi tut, a l'é fërmasse a la speransa o pòch ëd pì. Ij primi a rendisne cont ëd la situassion falimentar dij bilanci d'atività ëd le Region a son jë stessi òmo polìtich regionaj. A l'han confessalo onestament lor medésim ant ël convegn ch'a l'é tenusse quàich temp fa a Firense. Ma a noi, gent dla stra, pòch an na fa se as riconòsso ij tòrt e le colpe. Noi l'oma estrema necessità e urgensa ëd miglioré l'assistensa sanitaria. Parloma peui nen ëd lòn ch'a riguarda ij servissi për ij vej e për ij cit. I l'oma da manca ëd provediment për l'anti-inquinament, sia atmosférich che ìdrich. L'oma da manca dë scòle, d'asilo. A esisto ij problema purtròp assilant ëd le comunità montan-e, dij comprensòri e dij circondari ëd le àree metropolitan-e. E, ansoma, për fela curta, malgrado la tanta bon-a volontà, ëd risultati veri e pròpri i l'oma avune pòchi. Ma Giandoja a l'é bravo, Giandoja a l'ha passiensa, a speta e a spera, coma a disìa na veja canson. Ma a fòrsa dë speté e speré, i soma già ridovusse na vòlta come che soma ridovusse. I voroma ripetse? I l'oma tuti ij mezi për fé quaicòsa ëd bon. Speroma ëd dësmencesse che l'òmo a l'é 'n plandron. Con un pòch ëd bon-a veuja e ëd bon-a volontà, fòrse riesseroma a nen perdse për stra. Roberto Balocco av fa scoté «Ël Marziano». J'é na fare là ant ël cel, pip, pip. Va ca tèra, mio nusel, bip, bip. Un passaròt ch'a va a spas, pip, pip. A l'é un marziano a vòlo bas, pip, pip. Ecco a tèra un via na pium, pip, pip. E a dis combinassion, bip, bip. Ij distributor s'atorno, pròpi an cheuj a fan ël torno. Ti terrestre, per favore, buta un tigre ant ël motore. Col marziano rivà sin Vanchia, da Turin a veul pì nen andesne via. Ed anvece tornesne su Marte, la sèira va an piòla për gieughé le carte. L'ha vendù l'astronave al balon, tranta sach escludend ij bolon. Peui l'é andasse a anpiombé a l'amicisia, disend la galassia: "A 'm frega mai pì se 'n marziani son rivà." Bip, bip. Va ca tèra son restà. Bip, bip. Tuti quanti sin Vanchia. Bip, bip. Travajand, chi a la Fiat, bip, bip. Chi a la Lancia giù a Civas, bip, bip. Mentre j'àutri a van a spas, bip, bip. Përchè a diso che rusché l'é na còsa da nen fé. Noi veniamo dallo spazio e ruscare là è un vizio. Col marziano rivà sin Vanchia, l'é anpiantasse con soa famija. E sicome a-j pias fé pip pip, soa fomna contenta a l'ha già do dës cit. A sta bin, a l'ha mandà a ciamé soa mare, sò pare, sò msé, soa nòna, sò fiò, sò cusin. Ij marziani stan bin a Turin. Mario Ferrero e Paulin a l'han butà ël banchèt a Pòrta Pila e, come sempre, a ruso da la matin a la sèira. Scotoma sta sman-a còsa a l'han da disse. Avanti, avanti, fomne! Feje na bela sorprèisa ai vòstri òmo! Feje na bela sorprèisa! Moleje, parèj lor a stan tranquij! Moleje, parèj lor a... Dì! It veule piantela lì? Incaminoma, eh? Incaminoma? Ti e sti quatr rotam ëd mostre? Guarda che costa a l'é nen na matin giusta, neh? Guarda che stamatin it fico un càuss ant ij dent ch'it fas giré le lancëtte a l'incontrari, neh? Capime? Ma fate furb, ma fate furb, negossiant ëd relitti marini, ti e la toa miseria. Ma dì, ma second ti lòn lì ch'it vende a sarìo ëd pess, eh? Nò, i l'hai già ditlo n'àutra vòlta, a son ëd coperton ëd bici, sossì, bidonista d'un bidonista. Përchè alora second ti le toe còse a sarìo ëd mostre? L'ùnica còsa ch'a gira ansë 'l tò banch a son le scàtole quand ch'it vëdde che mi i vendo ëd pess. Strafari trucà da orlogé. Come it l'has ciamame? Preuva a ripete, eh? Preuva a ripete, eh? Ma mi ripeto gnente. Mi fas come ch'i veuj e ripeto pròpe gnente. Avanti, bele madamin, fòrsa, fòrsa, feve sota, osservé sti gàmber, a bzògna ch'i-j ten-a, se nò a scapo d'ansë 'l banch. L'oma ij gàmber con ël guinzaglio, beté, d'un beté, ma it vëdde nen ch'a son mars lòn lì, eh? Mi ij crin i-j sento gnanca. I l'oma ij pess, avanti ch'i l'oma ij pess. Ch'a stan ansema con lë scotch, ch'a stan ansema con lë scotch. Ch'a stan ansema con lë scotch. Ij mè pess a son viv, mè car biòu. Dì, gasepio, àussa nen tant ël baul, neh? Tira ël fren a man përchè mi, guarda, mi ij tò pess, sas còsa fas? Mi it-j buto për supòsta, eh? Preuva, preuva. Guarda, guarda che mi i ciamo ël cìvich, eh? E it fas dé la multa, neh? Guarda ch'i lo faso, neh? It peule ciamé ël cìvich fin ch'it veule. Mi ëd multe am na fan gnun-e, mi son an régola, mè car gasepio. Nò! Còsa nò? Ti it ses nen an régola, at manca la midaja. La midaja, che midaja? Che midaja? La midaja ch'a-j buto a tuti ij can come ti. E oltre a la midaja, it dovrìe andé an gir anche con la musaròla. Fòrsa, gente! I l'oma le bòghe! Ti, marson, guarda, eh, se it fase ancora la spiritosa, it l'avràs le beghe, nen le bòghe, eh? Mesa cartòcia, na mesa cartòcia! Mesa cartòcia a mi? Sì, a ti. Mesa cartòcia a mi? Ma fà atension, eh, che mi mesa cartòcia a l'ha mai dimlo gnun a mi. Guarda, alora a l'han sempre tenutlo stërmà. It l'has capì, eh? Monsù, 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 ch'a ven-a sì, ch'a guarda sta mostra, ch'a guarda che giojelin, eh? A marca l'ora, ël di e ël mèis. A marca anche ël temp ch'a fa. A marca anche ël temp ch'a fa. A l'é na mostra con j'ajassin. Ch'a scusa na minuta, Monsù, ch'a scusa, eh. Ti biòvo, ti biòvo, guarda che mi it faso un përtus ant ël cranio e it pianto na canucia andrinta e peui it ciucio le servele, neh? Serca mach ëd tente botonà, 't l'has capì? Serca ëd tente botonà. Donca, come i disìo, ecco, ecco, a l'ha famlo scapé, a l'é andàit via, eh? Mi l'avrìa giuralo che 's bastard am fasìa perde 'l client, l'avrìa giuralo. Bastard a mi? Guarda che mi 'd pare i n'hai pì che ti, neh? E ten giù le man, neh? Ten giù le man, neh? Fachin d'un fachin, mi it mando a vende le mostre a le Neuve, ti. E mi, guarda, se it la mòle nen, it mando a vende ij pess an via Catania. Fa atension, eh? Përchè? A l'han duvertà un mërcà neuv? Da na rivista ëd Macario dël temp dla guèra, "Camminando sotto la pioggia", cantata da Graziella Ciaiolo. Quando il sole si nasconde in cielo, come triste e buia la città, sono le nubi come un fitto velo, e le prime gocce cascan già. Se piove vaghi per la città, senza nessun pensiero, e l'acqua nelle scarpe t'entra già. Cosa vorresti dire? Cosa vorresti far? Se senti già le sole far cic ciac, che ci vuoi fare se nel taschin frugari frugarior non puoi trovare il becco di un quattrin? Quel che possiedi tu è fame, ma si sa, Non disperar, perché la vita non è finita se si spera nel domani. Non disperar, lo sai che il mondo in fondo, in fondo è pur giocondo, e un dì le nubi passeranno, le gocce cadono, ma che far? Se ci bagniamo un po', domani il sole ci potrà asciugar. Non si rovina il frac, le scarpe fan tic tac, seguiamo la strada del destin. Mentre vien la pioggia a catinelle, sotto una grondaia camminiamo. Son le strade lucide più belle, la miseria nostra rispecchiam. Che ci vuoi fare se nel taschin frugori frugognor non puoi trovare il becco di un quattrin? Quel che possiedi tu è fame, ma si sa che quella la vorresti regalar. Non disperar, perché la vita non è finita se si spera nel domani. Non disperar, lo sai che il mondo in fondo, in fondo è pur giocondo, un dì le nubi passeranno, le gocce cadono, ma che far? Se ci bagniamo un po', domani il sole ci potrà asciugar. Non si rovina il frac, le scarpe fan tic tac, seguiamo la strada del destin. Mi u parlo ëd cojani ch'i giò ëd vint ani, a ricorderan nen. Porta pila col templà, coi sò banch e i sò mercà, l'era come na gran festa. E m'ricordo a la sèira, s'le rive dla dòira, l'era pien-a ëd masnà. Soma conossù se là ti it fasìe la sartòira e mi era an disperà. Porta pila, porta pila, a vorìa dì sensa sagrin. Porta pila, porta pila, al pì bel borgh dal nòst Turin. T'aspetava ogni sèira, tacà cola pennòira, pròpe sota toa ca. Mi fasì i saut mortài, për compré sinch nasionài e portete al cine Aurora. E peui quandi rivavo dal nòst gir, incontravo le maraje dal borgh. I s'fermavo un sal canton, mi ciapava na chitara e cantava mie canson. Porta pila, porta pila, a vorìa dì, vorèisse bin. Porta pila, porta pila, al pì bel borgh dal nòst Turin. Quandi i soma lassà, se m'ricòrdo e l'hai dite, e it vedràs ch'un bel dì mi ritornerai a ca, pien-a ëd gran rispetà, e col dì ti it saras mia. Ti it piorave ëd rì, ogni tant ti m'disìe: mi t'aspeterai sì, torna presto ansema a mi, la mia vita a sarà grisa, a sarà veuda sensa ti. Porta pila, porta pila, a vorìa dì, vorèisse bin. Porta pila, porta pila, al pì bel borgh dal nòst Turin. L'hai scrivute quai vòlte, ti it l'has rispondume, ma peui ti it l'has chità. E adess che son tornà, me l'hai savù che it ses marià, it ses pì nen a Porta Pila. Col negòssi ëd pannòira, i é pì nen la dòira, smija un canal ambutià. Con i sò mercà quatà, Pòrta Pila smija mòrta e mi canto magonà. Pòrta Pila, Pòrta Pila, la gioventù sensa sagrin. Pòrta Pila, Pòrta Pila, oramai l'é mach pì un sògn lontan.